नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही लेइयै आई आं अपने डुग्गर दा इक होर सोआद, जेह्दा नांऽ ऐ सेवियें दी खीर। एह् जेह्ड़ी सेवियें दी खीर ऐ, इसी बनाने ताईं साढ़े डुग्गर दे लोकें गी कोई खास मौके दी लोड़ निं होंदी ऐ। लोक सवेरै, दपैह्रीं, शामीं जिसलै मन कीता, झट्ट गै बनाई लैंदे। इसी में बनाने ताईं थोह्ड़ा हारा घ्यो पाया ते एह् में बजारों लेदियां सेवियां पाई लेइयां न। एह्दे च कुछ सेवियां जेह्ड़ियां न, ओह् थोह्ड़ियां लम्बियां लम्बियां बी आंदियां, कुछ निक्कियां बी आंदियां, वर्मिसेली। पैह्लें पैह्लें जदूं अस निक्के होंदे हे ते मम्मी जां दादी जेह्ड़ियां हियां, ओह् घर गै सेवियां बटदियां हियां। आटा एह्दा सख्त गुन्नी लैंदे हे ते मशीन जेह्ड़ी ही, जिसी जंदरी आखदे, ओह् खट्टा कन्नै बन्नी लैनी, मंजे कन्नै शैल करियै बन्नी लैनी ओह्दी पट्ट जां पोए कन्नै। ते बस फ्ही उʼनें आटा पाई पाइयै कड्ढना शुरू होई जाना ते असें दौड़ी दौड़ियै उसी धुप्पा रेड़ना मंजे पर। एह् उʼनें दिनें बनांदे हे, जिʼनें दिनें बड़ी ज्यादा गर्मी होंदी, जिʼनें मृग सलाइयां बी आखदे। उʼनें दिनें जनानियां जेह्ड़ियां हियां, ओह् बड़ियां पेठे दियां, दूइयां सारियां, मतलब, बक्खरे बक्खरे चाल्ली दियां चीजां बनाइयै स्याले ताईं समान कट्ठा करियै रक्खी लैंदे हे। इत्थै में जेह्ड़ियां सेवियां न, इʼनें घ्यो च थोह्ड़ा जेहा भुन्नी लेआ ते एह्दे च पाई लेइयां दो त्रै कुट्टियै लाचियां। एह् दुद्ध जेह्ड़ा ऐ, एह् मलाई आह्ला दुद्ध ऐ। इत्थै में इʼयै दुद्ध पाई लैना एह्दे च। अगर तुहानू लगदा कि थुआढ़ा दुद्ध जेह्ड़ा ऐ, ओह् थोह्ड़ा पतला ऐ, ते तुस चाहो ते एह्दे च थोह्ड़ा खोआ बी पाई सकदे ओ, कंडैंस मिल्क जेह्ड़ा बजारों आंदा जां घर बनाए दा, ओह् पाई सकदे ओ। ते बस, सोआद अनुसार तुस एह्दे च खंड पाई लैओ। ते इसी थोह्ड़ा जेहा गड़कन देओ ते 5-7 मिंट च अंदर अंदर ही थुआढ़ी जेह्ड़ी खीर ऐ, ओह् त्यार होई जंदी ऐ। खीर जेह्ड़ी ऐ, ओह् तुसें थोह्ड़ी पतली पतली गै बंद करने पौंदी ऐ गैस। अगर तुस इसी ज्यादा गड़कन देगे, घना होन देगे, ते जिʼयां इन्नै ठंडा होना, फ्ही एह्दा बिल्कुल गै कड़ाह् बनी जाना। बस एह् दिक्खो हां, में इसी इत्थै इन्ना गै पतला रक्खेआ। ते हून एह्दे च में पैह्लें कोई मेवा निं पाया। थुआढ़ा अपना मन ऐ, तुस एह्दे च केह्ड़े मेवे पाना चांह्दे ओ। में एह्दे च थोह्ड़ी हारी पाई लैनी सौगी। एह् सौगी ते में रोस्ट निं कीती दी, बदाम ते काजू जेह्ड़े न, ओह् हल्के ड्राई रोस्ट कीते दे हे तवे पर। ते बस, इʼनेंगी बी में पाई लैना। इʼनेंगी आखर च में तां पाया कि केईं बारी बच्चे आखदे न कि "मम्मी, अज्ज ना बिच निं पाएओ, ओह् गली जंदे, फिर सानूं मजा निं आंदा। जिसलै उʼनेंगी अस टुक्की टुक्कियै खन्ने आं, फिर मजा आंदा।" ते में इʼनेंगी इस करियै उप्परा पाया। तुहानू जिʼयां ठीक लग्गै, सौगी लास्ट च ठंडे होने दे बाद पाएओ। ते ड्राई फ्रूट तुस पैह्लें गड़कदे च बी पाई सकदे ओ, जिʼयां अगर थुआढ़ा मन करै। आखने दा मतलब एह् ऐ कि एह् जेह्ड़ियां सेवियां न, इʼनें दिनें लोक, बरसाती दे दिनें, सौन म्हीने, इʼनें जरूर बनांदे हे दो चार बारी। जिʼयां कि में केईं बारी आखनी ऐ, पैह्लें पैह्लें लोक आखदे हे कि सौन म्हीने 100 बरखा होंदी होंदी ही। अजकल्ल 100 ते नेईं होंदी, पर जिन्नी बी होंदी, उन्ने दिन ते मजा लित्ता जाई सकदा, है ना, अपने डुग्गर दे बक्खरे बक्खरे सोआदें दा। तुसें बी चिल्ले, चरोलियां, मंडे बनाए जां नेईं? खीर तुसें भत्त आह्ली जां चौल आह्ली जां सेवियें आह्ली बनाई जां नेईं, जरूर सनाएओ। बनाओ, सारें गी खलाओ ते हर मौके दा मजा लैओ। एह् जेह्ड़े साढ़े डुग्गर दे सोआद न, एह् ऐसे सोआद न कि एह्दे कन्नै मन निं भरोंदा। मन करदा बनांदे रʼवो, खलांदे रʼवो सभनें गी। ते सनाएओ जरूर वीडियो कनेहा लग्गेआ। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी मल्हार। एह् जेह्ड़ी खीर ऐ, इसी बनाने ताईं हार्डली 5 मिनट लगदे ऐ। 5 जां 7 मिनट दे अंदर अंदर एह् खीर बनियै त्यार होंदी ऐ। स्याले दे दिनें अस इस्सै खीरा च केसर पाइयै बी बनान्ने आं और मेवे जेह्ड़े ऐ, ओह् बधाई लैन्ने आं। गर्मियें दे दिनें, अजकल्ल जिʼयां मौसम ऐ, इʼनें दिनें अस मेवे थोह्ड़े पान्ने आं ते केसर निं पांदे। अग्गें थुआढ़ी अपनी मर्जी ऐ, थुआढ़ा अगर मन करै, तुस पाई बी सकदे ओ, पर बनाएओ जरूर ते सनाएओ फिरी कनेहा लग्गेआ तुसें सभनें गी वीडियो। तुंʼदा सारें दा इक बारी फ्ही मता मता हिरखी मल्हार।